Hola. Best friend. Mulibile kakela. Kaibo. Kwale kwa pata. Kwa down, kwale, kwa down, kwale. Ha mu si ka ziba kuli ku na ni mukopano kwa bo kansela ka Chapu, ba lu bizize. Na ni kwa. Utwe Chapu. Ne ni sa zibi ande ka nako. Mane yona nyaki nto, ki yona na ye 17 hours cwana. Na ni na jeni ku tefa ni mina. Wena, wena, na ha ni koni ku ya ku zeo ze. Hao, wena. Esu lu yo, lu yo utwa kwa teni. Na ha ni koni ku yela ku ba bo kansela ka Chapu we. Ba ne ba lekisa maplot, ne ba ni fa maplot ya ku lekisa maplot ya batu wena ni. A lu ye fa, lu yo utwa, lu yo teeleza. Eba mwana cwale na kanti ya mwe bati na ni. Ki bo nduna bale che. Wena. Basho. Mwana, mwana ba lekisa maplot ya batu wena, tu mane ku eza nto wena. Zamaya. Na ya. U ye, u ye mbo. Okay. Fita kambe u kutile fela. Mu swana ku teelezanga ze fita mwana. Ni kona mwicha wisanga likana cwa fale ne ba mi file mabukai. Fale ne ba mi file mabukai. Wena. Lelo ka bona pa ka eza nyika fo. Ndili ku chama sheleni nyana. Muchokocho! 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 Aha, bana ba hesu, mwa i bona zwelopili fa? Ehe, cwale zazi la kacenu fa. Bo kansela ba luna ba na ni ku taha, mu ka to ba bona ha ba ka fita, ona fa ba taha. Lumela moya siano. Na sepa kaufela mina sicaba mwa ziba litaba zeo lu tilo kopanela kwanu mwa lizazi le la kacenu. Muchokocho! Wa selaela! Muchokocho! Wa selaela! Muchokocho! Wa selaela! Na sepa bo kansela ba luna ni bona se ba inzi fakaufi, ona fa ba fita, mu ka tuha mu ba bona. Muchokocho! Wa selaela! Muchokocho! Wa selaela! Muchokocho! Wa selaela! Shangwe. Nye. Lwa sepa mwa i bona cinceho. Mwa i bona cinceho. Mwa i bona. Na sepa mwa bona cinceho. Mwa i bona. Shangwe. Sicaba kacenu ni mi bizize ka buñata bwa mina cwana mwa lizazi la kacenu. Sina mu ziba kuli ne li litaba za liketisa ze. Cwale taba ye ni komokisize hahulu mwa yemo kuli, ku ta cwañi kuli ni yo fumaneha fela kuli ha ba yo bala kwale ni zo fumaneha fa kuli ya ni botezi ki mutu a li muñwi? Kona taba ye ni komokisize. Mwa yemo, ze ne ni eza ki ze ñata, mapuloti ne ni fa mahala. Ni fumanehile kuli voti ye ni fumani fa ki i liñwi. Hape ha ni chekisisa kwale ko ne lu votela kwale, ko ne ni votela, ki na fela ya izo votela. So, kanti mina ba ne ba votela, ne mu inzi kai ka nako yeo? Kona puzo ye ni tile. Wena luli wena ni ku file plot ya mahala wena. Na ni votile kasi. Wena ne ni ku file kapuli ka mahala wena. Hao, nanyama ne si ne li mwa lizoho fela. Yo ne ni mu sepisize kuli madonki a ka zwala na mu fa fateni. Kanti mina ne mu siyo mwa lizoho. Luna ne ba lu vota kwa, ne ba bula kuli. Fa kona ni ezize cwana. Ka bukuswani, ni pangile cwana kuli kaufela mina ba mwa yemo ni zo mi shimbela kapampili ka kwa nto. Ka kwa polisi. Ehe. Afa luna ku tamiwa fela. Ni zo shimba. Kono na ni votile. Ni zo shimba kanto. Na ni votile. Na yo. Cwale hape, mama, si fetuhile ze. Ba na ñola cwañi mupoko? Nje ha si ka fetuha mama we pia. A fetuhile. A fetuhile. Mupokola yao. Hao. Wena, u keni sikolo wena? Wa bona, ehe, ki cwana. Ehe. Wena, ki wena mañi libizo? Na ki na nto, ki na Silume, Silume sa. Silume, okay, u fateni. Wena? Kanti hape ni libizo la ka ha mu li zibi. Na ki wena mañi libizo? Fa batu bo ni ñolisize ni bata ku ziba bo ni yo tamisa kuli ki bo mañi. Ba ne ba ca lico, lico za mahala. Bo ne mu ñolisa cwale ki ba? Yo, haikona. Bo ne mu, ha ba lu zibi ni mabe. Angufanga, angufanga, ndate, ampunde libizo la mina. Mupokola u to mi shimba, u inzi mwa nzila. So, lu bata ku ziba mabizo a mina. Mabizo ne mu ñolisa kwale, kwale ku mupokola na yo. Mabizo ma. So, kanti ebe ki zeo fa u ka to shimbelela ni ba ba ikwezi kaufela mwa yemo ka. Ni limbututu kaufela. Ni limbututu kaufela zitoya. Mwa utwa mina mita. Mwa ya kwa polisi, mwa tamiwa. Haikona, ndate a mina. Haikona, haikona. Lukambe lu vota, ni ku vota kuli ku vota li kwetisa fela na fa li tise matata. Mu votile, twe ni pumana cwani kuli ku izi fela voti? Lu vota mwa lizo. Wena ni ba mu. Haiba kuli izi si simbo si supa si zinzi. Ni batele kwateni namba yale ya mapokola, ki sindwa. Ku bala kwa ezani? Ku bala kwa lushupa. Ku bala kwa lushupa luñi, wena? Kwa mwa foni, stock and basket. Ala. Hao. Mwa bona nebe foni. Ku bala kwa lushupa. Sindwa. Nebe foni ye kuli. Kansela, kansela. Ah, batili. Ba lekisanga maploti a ya bapa kuli. Mane ni yale ya ile. Fa, kona ha lu tile fa patalaza kwanu, ni muñoli wa ka Mungongo fa. U teni fateni. Kacenu fa kaufela ntwanana ni likuku kaufela kacenu ba shimbelela. Ba shimbelela. CDF inga twa i fitile mwa hae mo kacenu. Wena u si ka ni kananisa wena, stock and basket. U si ka ni kananisa. Kana na ni mu taluselize, voti kwale ki a li mumu. Mutaizo bota kwale ki a li mumu. Baba Kaifa. Voti ya kana ni voti. Okay, haiba kuli ki a li mumu, ni na na buza lizo kile. Na buza, cwale haiba kuli ki a li mumu, mina ne mu votela kai? Ni na li lizo kile, ni na ni puzo. Bulela, silume. Ehe, haiba kuli bo nto bo kansela ba bulela kuli voti ye ba fumani ko ki i liñwi, cwale mina bo Mungongo ne mu votela kai? Ehe, haiba kuli ba fumani fela ya bona. Haiba kuli kuti ba fumani fela ya bona, kuti ni ku ipunda libizo ne ba ipundile. Cwale ya mina bo? Ala, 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 ala. Mina. Ala, ala, ala. Hao. Hao, apechwa ni, alubala mweleni, alubala mweleni. Amu ba siye ba itibule. Yo ina kwani. Stock and basket. Zamu yo ina kwani. Hao. Zamu yo ina kwani. Ah, Nikisi. Na ki na ya mi votezi ba. Tolebe kwena ni votezi, ya ka voti i ile kai? Ya mina voti. Kona ya ize reject. Kona ya ize reject. Voti ya ba kona ya ize reject. Reject. Ne ba ku bulelezi kuli ba ize reject voti ili. Hakuna ezi ze reject pale. Ndi mwe tine ba sa zibi ku vota bo. So sitaba se munzi wo kaufela ni wo votelwa fa ki mutu a li mumu. Cwale fa, taba ye li teni fa ka bunolo as a kansela wa mo mwa hae mo. So fa, banana ba kwateni ba ka siya tuputula twa mwali. Mina ba bahulu mwa siya mapata-pata as a advance, advice. Inge ba i bizanga cwani yale? Nto ye ya kwa nto kuli mapokola ba to ziba luli kuli no mu si ka vota luli, advance, advice. Evidence. Evidence. Ha ba zibi ni evidence. Yes. Fa mwa siya ze li za mina ki evidence. Hape ba sa kutela hape cwalo, na ku na zero. So, fa lwa kalela kwena. Fa munzi wo kaufela fa mu teleze fa. Wo munzi wo ka fa na lekisa. Lekisa munzi wo, lu ka mi bona fo mu ka ina. Ala. Ili kama nze panga la pia. Hao, bo muñoli, bo muñoli, bo muñoli, bo muñoli, hanyani pili, hanyani. Hao. Bana ki bola mañi? Hao. Hao. Njo mata mata tena ka njo mata mata. Wena. Kula kisañi? Mushwina. Mushwina. Ki bola mañi? Hao. Ki bola mañi, kweza liye. Kansela. Kansela. Na ni shimbile donki. Wena. Wena muchele, wena mabota. Wa luzize bo kansela. Okay, alu twenty, alu twenty. Mane inge donki yale. Mane kambe ya panulu uliwa. U teleze. Ah, batili. Ah, wena mbona u swala donki, wena, wena fikisa donki. Wena, muna tele donki, wena, ona na kunika u shimbisanga. Lidonki za bo kansela ze. Wena, lidonki nyani, lidonki za bo kansela ze, ha mu si ka ba eza voti. Lwa lwanela fa lidonki yona. Lidonki za bo kansela, ba bata voti ya bona. Wena, mata lidonki, mata lidonki. Ana fa kuti lu siye libyana za luna. Bale ki maloi ba. Haiba u zi, bale ki maloi ba. Ana fa lwa fela, na ba isa za voti. Bulukwe kwa ya donki a isa. Mina bo kansela, bo kansela, ki mina na ba linto fa. Bo muñoli, ana bo Mungongo ni bona ba mane. Mina bo muñoli, bo muñoli mu na ni voti. Kwale, voti. U pangalileñi wena pili hanyani? U pangalileñi kwa muzwa kwa? Ki masholi. Masholi ana ba mapu. Bo kansela. Mane ba lekisize mavoti bo muñoli. Ne ba tokwa voti ya bona bo kansela. Cwale ne ba bata kuli kuti ku votile a li mumu. Babo. Ne ni mi bulelela cwana ne ni ya fa. Kai, wena mane wena ni kuwa. Bo muñoli ba lu ba nzile lika. Bo muñoli. Na ki na ya ba votezi. Na ki na ya ba votezi. Na ki na ya ba votezi. Na ki na ya ba votezi.